དེ་ནི་ཕྱག་གཡས་པ་ལས་དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྤྲུལ། ཕྱག་གཡོན་པ་ལས་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་སྤྲུལ་གསུངས་ཏེ། ཡང་དེ་ཚོའང་གསུང་མཛད་དོ། ཡང་ང་དང་གསུང་སྲོལ་གཅིག་ལ། དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་དེ་ནི་འཁོར་བ་མ་སྟོངས་ཀྱི་བར་དུ་དེ་ནི་དམ་བཅའ་བོར་ར་མཛད་དེ། འགྲོ་བའི་དོན་བྱེད་པ་ལ་དེ་ནི་བསྐལ་པ་དཔག་ཏུ་མེད་པའི་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་མཛད་ནས་ཐར་པའི་ས་ལ་བཀོད་ཀྱང་སེམས་ཅན་ཉུང་དུ་མ་སོང་། འཕགས་པ་སེམས་ཅན་ཉུང་དུ་མ་སོང་། འོ་ད་ ང་དང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ནང་བཞིན་བྱོན་ན་ལས། དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་འཁོར་བ་དོང་ནས་ལན་གསུམ་དཀྲུགས་པ་མཛད་དེ་ཡིན་མ་གཏོགས། ལན་གསུམ་དཀྲུགས་ནའང་ལས། དེ་ནི་ཡང་རི་རབ་པའི་རྩེ་ཕེབས་ཏེ་ཅིག་གཟིགས་ཟ་ན། སེམས་ཅན་མང་དུ་མ་སོང་ན་ཉུང་དུ་མ་སོང་བ་དེ་ནི་ཆིག་ཆིག་ཏུ་འཁོར་ནས་ཡོད་པ་དང་། དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཐུགས་ཤིན་ཏུ་སྐྱོ་ནས། ད་ངའི་འགྲོ་བའི་དོན་མི་ཡོང་བར་འདུག་ཐུགས་ལ་དགོངས་ཏེ་འཕགས་པ་ཐུགས་ངལ་ཆེན་པོ་བྱུང་། དེ་ནི་སྤྱན་ཆབ་བསིལ་བས། དེ་ནི་སྤྱན་ཆབ་གཉིས་ལས། སྤྱན་གཡས་གཡོན་གཉིས་ལས་དེ་ནི་སྤྱན་ཆབ་གཉིས་བྱུང་། སྤྱན་ཆབ་གཉིས་དེ་ལ་དེ་ནི་སྤྱན་གཡས་པའི་སྤྱན་ཆབ་ལ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་འཁྲུངས། སྤྱན་གཡོན་པའི་སྤྱན་ཆབ་ལ་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་ཁྲོ་གཉེར་ཅན་མ་འཁྲུངས། འོ་ད་དེ་གཉིས་བྱུང་སྟེ། དེ་ནི་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་གང་སུ་དག་འཁོར་བའི་འཇིགས་པ་ལས་མ་ཐར་གྱི་བར་དུ། དེ་ནི་ངས་སྐྱབས་ཡིན་གསུངས་ཏེ། ད་ང་དང་ཅི་མ་ལོངས་པ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མས་དེ་ནི་ད་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་དེ་ནི་རོགས་མཛད་ཅེས་སི་དེ་ནི་ཐུགས་གསོ་མཛད་དེ་ལས། ཉེ་རང་དེ་ཟུག་ཐུགས་ངལ་མཛད་མི་དགོས། དེ་ནི་ཉེ་རང་འགྲོ་བའི་དོན་དེ་རུང་རྒྱ་ཆེན་མོ་མཛད། དེ་ནི་ངས་ཡང་དེ་ནི་རོགས་བཅོས་ཏེ་ནམ་དེ་ནི་འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་ནས་མི་གྲོལ་ཏེ་དེ་ཙོགས་པ་དེ་ནི་ངས་ཞབས་ཕྱི་བཞིན་ནོར་ཏེ་ཞབས་ཕྱི་བཟང་པོ་མཛད་ཀ་ནོག་གསུངས། མ་ཚད་པའི་དེ་ནི་འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དབུགས་དབྱུང་མཛད་དེ། འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་མ་འཇིགས་ཤིག། མ་སྐྲག་ཤིག། བདག་གིས་སྐྱོབ་པར་བགྱིའོ། བདག་གིས་བསྒྲལ་བར་བགྱིའོ་གསུངས་པ་ཟེར་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་སྒྲོལ་བར་མཛད་པས་ན་དེ་ནི་སྒྲོལ་མ་ཟེར་ཏེ། སྒྲོལ་མ་ཡི་ཅིག་སེ་རྒྱུ་མཚན་པོ་དེ་ཡིན་ཞུ་ནོག། ཆེས་འཕགས་པའི་གྲོགས་མཛད་ནས་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་པས་སངས་རྒྱས་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱིས་ཕྱག་འཚལ་21་གིས་བསྟོད་པ་དང་། ད་དེ་ཚོ་གི་དེ་ནི་ཞལ་བཞེས་མཛད་དེ་དེ་ནི་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་ཅེས་ལ་དམ་བཅའ་བོར་ར་མཛད་ད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ལས། དེ་ནི་ད་རྒྱལ་བ་རིགས་ལྔའི་ནང་ནས་དེ་ནི་གཙོ་བོ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཡིན་ནོག་ལེ། སངས་རྒྱས་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་དང་ཐུགས་དགྱེས་ཏེ་ལས། དེ་ན་མ་ལ་དེ་ནི་དག་ས་ང་དང་ཨོཾ་རྗེ་བཙུན་མ་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སངས་རྒྱས་སྒྲོལ་མ་མྱུར་དཔའ་མོ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་དག་ས་བསྟོད་པ་གསུང་མཛད་མཁན་པོ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་རྣམ་པར་སྣང་མཛད། དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་བསྟོད་པ་མཛད་ཀ་ནོག་ཞུ། ཕྱག་འཚལ་21་གིས་བསྟོད་པ་མཛད། སྒྲོལ་མ་མངོན་བྱུང་གི་རྒྱུད་གསུངས། ཐུགས་རྒྱུད་གཅིག་པུ་སྐུ་མདོག་ཕྱག་མཚན་གྱི། དབྱེ་བ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་སྟེ། འོ་ད་འཕགས་མ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མས་དེ་ནི་སྐུ་མདོག་ཞལ་ཕྱག་མཚན་བཞུགས་སྟངས་བཞུགས་ཚུལ་ད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་སྤྲུལ་པ་མང་པོ། བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་སྤྲུལ་པ་མཛད་ད། ང་དང་ད་སྒྲོལ་མ་21་ཟེར་ཏེ་བཞུགས་པ། སྒྲོལ་མ་21་ལའང་ནི་དེ་ནི་21་ཁོ་རང་ལའང་ཡང་སྐབས་རེ་ཞི་བ་རྐྱང་རྐྱང་དེ་ནི་21་སྤྲུལ་པ་མཛད་ཅེས། སྐབས་རེ་ཁྲོ་བོ་རྐྱང་རྐྱང་21་སྤྲུལ་པ་མཛད་ཅེས། སྐབས་རེ་ཞི་མ་ཁྲོ་གསུམ་མི་སྒོ་ནས་དེ་ནི་དབུ་མང་པོ་ཕྱག་མང་པོ་ཡོད་པའི་ད་དེ་ཚོ་ཚུལ་ལ་མང་པོ་ཞིག་སྤྲུལ་པ་མཛད་ད་ནོག་མ་ལ། ང་དང་སློབ་དཔོན་རྟ་དབྱངས། ཤིན་ཏུ་མི་འདྲ་ལ་འགྲོ་དོན་དུ་མཛད། སྒྲོལ་མ་ཁྱེད་ཀྱི་སྐུ། ཚངས་པ་ཁྱབ་འཇུག་དབང་ཕྱུག་ལ་སོགས་པ། དྲག་པོ་ཞི་བ་ཨུ་མ་ལ་སོགས་དང་། སྐུལ་བྱེད་ལུ་གུ་རྒྱུད་དང་ཁྲོ་གཉེར་ཅན། མཱ་མ་ཀི་དང་སྒྲོལ་མ་གོས་དཀར་མོ། འགྲོ་བ་གང་ལ་གང་འདུལ་དེར་སྟོན་མ། ཞེས་གསུངས། ལྷ་མོའི་རིགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི། ད་དོན་དུ་དེ་ནི་ལྷ་མོའི་རིགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྤྲུལ་གཞི་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཞིག་ནང་ད་དེ་ནི་ཁོང་རང་དེ་ནི་ད་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དེ་ནི་ཡུམ། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་རང་བཞིན་གྱི་དེ་ནི་སྤྲུལ་པའི་དེ་ནི་འགྲོ་བའི་དོན་དུ་དེ་ནི་སྤྲུལ་པར་མཛད་པའི་དེ་ནི་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཞུ། འོ་ད་དེ་གསུངས་པ་དང་དེ་ནི་རྒྱ་གར་དུ་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་སོགས་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་སྤྲུལ་པ་ཡིན་ཞུ། དེ་ན་ནང་ཚན་ལ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོའང་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་སྤྲུལ་པ། ལྷ་ལྕམ་མནྡ་ར་བའང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་སྤྲུལ་པ། དེ་ན་ནང་ཚན་ལ་ང་དང་བོད་གངས་ཅན་ལྗོངས་ཟེར་ན་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་ལ་སོགས་པ། མ་གཅིག་ལབ་ཀྱི་སྒྲོལ་མ་ལ་སོགས་པ། དེ་ཐམས་ཅད་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མའི་སྤྲུལ་པ་ཡིན་གསུངས། འོ་ད་རྒྱུད་ནི་རྣལ་འབྱོར་བླ་ན་མེད་པ། པདྨ་རིགས་ཀྱི་ཡུམ། སྤྲུལ་པའི་གཙོ་བོ་ནི་རི་བོ་གྲུ་འཛིན་ན་བཞུགས་སོ། ད་དེ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དེ་ནི་སྤྲུལ་གཞི་གཙོ་བོ་ཁོ་རང་པོ་དེ་ནི་ད་དག་ས་ང་དང་པོ་ཏ་ལ་ཡི་གནས་མཆོག་ན། ཏཱཾ་ཡིག་ལྗང་གུ་ལས་བྱུང་། ཏཱཾ་ཡིག་འོད་ཀྱིས་འགྲོ་སྒྲོལ་མ། ཡུམ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་སྟོན་ན་ད་ལ། འོ་ད་དེ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་ལ་རི་བོ་གྲུ་འཛིན་བཞུགས་ན་འདྲ། པོ་ཏ་ལ་བཞུགས་ན་དེ་ནི་གཙོ་བོ་དེ་ཚོ་བ་དེ་ནི་རི་བོ་པོ་ཏ་ལ་བཞུགས་ཏེ་དེ་ནི་སྤྲུལ་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་དེ་ནི་འགྲོ་བའི་དོན་ལ་དག་ས་ང་དང་རྒྱལ་བ་ཀུན་མཁྱེན་གྱི་རྒྱལ་བ་ནི་ཕྲིན་ལས་མི་མ་དཔའ་མོ་དབྱངས་ཅན་མ་དང་བསོད་ནམས་ཆ་ག་རྣམ་རྒྱལ་རིགས་ཅན་མ་དང་འཇིགས་བྱེད་མ། གཞན་གྱིས་མི་ཐུབ་གཞན་ལས་རྒྱལ་མ། སེམས་ཙམ་རང་གི་དོན་མ། འཇིག་རྟེན་སེམས་ཀྱི་ནད་མཐའ་མ། དཔལ་གྱི་སྟོན་གྱི་ལས་དང་དོན་མ། ཁྲོ་གཉེར་རབ་ཞི་མ་དང་འབར་བའི་འོད་ཅན་མ། དཔག་མེད་སྲིན་མོ་རྨ་བྱ་ཆེན་མོ། རི་བྲག་གི་མོ། ཡེ་ཤེས་མེ་ཏོག་འོད་ཟེར་ཅན་མ་ནི་འགྲོ་ཀུན་ཤེས་པའི་ཚོར་བའི་ཞིང་ཆེན་ཐོབ་འདོད། བདག་ཀྱང་ཁྱོད་ལ་རེ་བ་ཞུ་ཟིན་ནོ་ཨང་གསུངས་ཏེ་དག་ས་